D imeẓyanen ay aṭas, gar-asen anwi i yellan, ala d arraw, ala d gma-s. Ur ẓrin ɣer wanda ddan, neɣ gren ger tuɣmas. Afus yendi i win d-iɛeddan, di lmayt i ttarran yal. Ihi, tanemmirt. Tikkelt nniḍen ad d-nuɣal s yiwen usarag nniḍen i d-thegga tddukkla tadelsant tamaziɣt n Ottawa-Hull, donc l'association culturelle amazigh Ottawa-Hull. Donc d tasqamut isaragen i d-yeheggan, akken i nemseɣ tannumi tura, thegga-d asarag nniḍen yakk d Mass Ɛliwi Yusef. Donc, mebla leɛḍil, ad sɛeddiɣ ameslay i weltma-tneɣ Malika, akken ad aɣ-d-tini menhu-t Yusef Ɛliwi. Azul fell-awen, s yisem n tdukli tadelsant l'ACAOH, yak d tesqamut isaragen, ad nini anṣuf yes-wen i tmeddit-agi. Akken yeqqar yinzi, anda i tettedduḍ ay aḍar, anda i yella uẓar. Dɣa aẓar n wass-a yemɣi deg At Uzellagen, meɛna axalaf atan daki ɣur-neɣ. Anṣuf yes-k a Dda Yusef. Dɣa uqbel ad s-nefk awal i Dda Yusef, ad d-nesmekti, ad d-nefk ahil n tmeddit-agi. Di tazwara ad d-nini anwa i d Dda Yusef, dɣa wid ur t-nessin ara, dɣa wid i t-yessnen, lxir a tafat, dɣa ad ikemmel lferḥ, ma d win ur t-nessin ara, d tagnit i wakken ad t-issinen, u ad d-agmen si teɛwint neɣ si terbut n tmusni. Iɛjeb-iyi wawal-agi, tarbut n tmusni. Dɣa syin ɣer-s ad s-nefk awal i wakken ad d-imeslay ɣef tuddsa taqburt n tmurt n Leqbayel, tajmaɛt, taddart, lɛerc, taqbilt, l'organisation socio-politique traditionnelle de la Kabylie ancienne. Dɣa mi nekfa, ad nuɣal ar weḥric n yisteqsiyen neɣ tuttriwin, u di taggara ad fkeɣ awal i Zahir, u uqbel ma nemsefraq, ad nfak s tẓidanin, neɣ akka Ṣaliḥa? Ala, mačči d tagi. Sorry. Ah, ok, d'accord. Anwa i d Dda Yusef Ɛliwi? Yusef Ɛliwi, akken i gres di lekwaɣeḍ, neɣ Yusef Uciban, ilul deg tallit n ṭṭrad n Lezzayer mgal Fransa, di taddart Ibuziden deg At Uzellagen. Akken kan yekfa amezlu aserdasi ines neɣ le service militaire deg useggas 1973, yunag ɣer Fransa i wakken ad ikemmel leqraya, taɣuri-s. Dɣa din di Lpari, imlal yakk d wegraw n tezrawin d unadi amaziɣ n Vincennes, neɣ le Groupe d'études de recherche berbère de Vincennes. Din dɣa i d-imlal yakk d usnemti, daɣen d afiluzuf afransi, neɣ le sociologue et le philosophe français Joseph Gabel, i yuɣalen d netta i t-issawḍen armi imahel doctorat-s di tesnemti di tesdawit n la Sorbonne. Dɣa s ufus n Joseph Gabel, yemlal-d d umesnilsi neɣ le linguistique Fernand Bentolila. Dɣa s Fernand Bentolila illa d amnur-is neɣ le mentor di tesnilsit tamaziɣt neɣ linguistique berbère. Dɣa Dda Yusef ikemmel abrid-is deg unadi u yuɣal d aselmad, u ikemmel anadi-ines d ugraw n tezrawin d unadi amaziɣ di Paris wis xemsa, meɛna yessukk-d abrid nniḍen, d abrid n tesnafsit neɣ la psychologie, akkagi. Meɛna yettwassen ugar n wanect-agi, imi yuɣ-d abrid n tira, yura aṭas n yedlisen, u yeḍfer lǧerra n Dda Lmulud At Mɛemmer i yennan: ulac tijemmuyaɛ d yigrawen ideg ara tḥefḍem tamussni akken i tt-ḥefḍen imezwura-nwen. Tura tamussni tuɣal s idlisen. Degmi Dda Yusef ijmeɛ-d ayen uran d wayen ǧǧan lejdud-nneɣ, yecban idlisen yecban Ifrax, neɣ akka L'ogresse et l'abeille. Yura daɣen Les Chasseurs de Lumière, Isgaden n Tafat, u yura daɣen adlis-is aneggaru umi isemma Aɛeqqa ɣef ssqef. Aṭas n yedlisen nniḍen, dɣa d wakki gar-asen i d aneggaru. Dɣa iswi-ines, i wakken ad d-kemmleɣ deg wawal-is, u ad ḥyuɣ awal-ines, ha-t-an d acu yessaram Dda Yusef. Ssarameɣ s ubrid n tira yakk d tdukli n watmaten-iw iqbayliyen, ad ssaliɣ yid-wen iswi, ad d-nebrez abrid n teqbaylit, ad s-nekkes asennan, ad s-nerr aman d wul iman, le bien-être. Ssarameɣ s leɛwayed-nneɣ d wayen d-ǧǧan d awal di tsekla, ara neffeɣ si ṭṭlam wa nekcem di tafat, tin n tmussni, d tussna timaziɣin, akken qqaren zik-nni, anda yella wul ad awḍen yergazen. Dɣa uqbel ma fkiɣ-ak-d awal a Dda Yusef, ma ulac uɣilif, ad rẓeɣ asalu s yiwen usefru i d-tjemɛeḍ ɣer yemma-k, nettat s timmad-is tjemɛ-it-id ɣer yemma-k Ɛwica, neɣ akkagi? Dɣa tessefhem-d d acu d tarbut n tmussni. Nnan-as warrac i temɣart: "A yemma Jida, d acu yellan di lǧefnan?" Tenna-yasen: "Llan waman d wewren d lemleḥ, bac ad d-ɛerkeɣ taḥbult n twackalt, ad tt-ččareɣ s tmucuha, ad s-rnuɣ tament n tzizwa, ad s-zzuzreɣ timseɛraq, ad s-greɣ kra isefra, sakken ad tt-buxxeɣ s yiwzal. Mi d-yewweḍ wesru, tegga, ad d-serseɣ kra n leḥwal, ad sen-d-zziɣ s yizlan, bac a wen-d-yiẓid wawal, ad awen-twenneɛ tirga mi tegnem deg usu n yizran. S leɛnaya imezwura d lɣut n Bab igenwan." Mɛawen ɣur-k, a Dda Yusef. Sufti kan, xaṭer ayen i nexdem, yeɛni, circuler à la place n tektabin, c'est que nufa-d iɛewwiqen, les livres, idlisen-ines, nkumandi-d mkula idlis, nkumandi une certaine quantité. Atna deg Montréal, malheureusement, c'est juste des problèmes, niqal, technique. Ur wwiḍen ara aṭan. Ur wwiḍen ara aṭan, voilà. Donc, atna deg Montréal, au niveau de la douane, nenwa ahat, neḍmeɛ ad ten-id-nessaweḍ i wass-agi-nni. Wid yebɣan ad awin idlisen-is, ad ten-aɣen. Nessaram ahat ad ten-id-nessufeɣ, neɣ ad aɣ-d-awḍen azekka i usarag-nni ara yettwaxedmen deg Montréal. Sinon, wigad i izedɣen dagi deg Ottawa d Hull, widak i yellan intéressés, sɛiɣ la liste, les livres, les titres, ad ten-id-nesɛeddi tura, akka-agi, ad ten-twalim. Donc, wigad i yellan intéressés, nesɛa dagi, sɛiɣ la liste, ad teffeɣ juste le nom, le numéro de téléphone, juste bac ad t-réserviɣ, mi ara d-yaweḍ, s tin-awiɣ, win i yebɣan ad t-yaɣ, s tin-awiɣ arma d axxam. Sinon, ad naf toujours ttawil amek ara s-d-nessaweḍ ar ifassen-is. C'est important de dire daɣen, ilaq ad ten-nzenz, parce que neqbel ad ssuma ɣlayen, ad nefk 10 pour cent ɣef le prix-nni n l'euro, d tasnezfir, ad nsenqes 10 pour cent bac kan pour les liquider, parce que l'équivalence i s-iten-id-nuɣ, ad nelḥeq 10 pour cent de moins, de rabais par rapport à wakken ara d-ffɣen. Généralement, tteffɣen ahat l'équivalent, comme wagi aneggaru, sur le toit, wagini ixeddem, ma cfiɣ waqila 35 euros i ixeddem. Donc, nekni, le change ahat ili ahat 1.32 neɣ d acu, peut-être ahat ma nessaweḍ ad ten-nezzenz à 35 dollars.